Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Iŋmɛ wɔshɛ, iŋmɛ wɔya, iŋmɛ wɔshɛ, iŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Gamɛi, afi eshɛ ee, afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Ŋɔɔ wala, ŋɔɔ wala, ŋɔɔ wala, afi naa akpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ ee. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa, Ashiedu Kɛtɛkɛ, odo ni amanfuɔ. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, Tsi Obɛŋkɛ nɔ nɛ. Afi eshɛ, ni ehe bi wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔlumɔi, ni amɛtsɔɔ wɔ nɔ ni krɛdɛɛ wɔkɛyeɔ wɔ afi nɛɛ. Ani afi yeli lɛ wɔŋjamɔ ni lo? Bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ remote lɛ kɛto, miiba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Iŋmɛ wɔshɛ, iŋmɛ wɔya, iŋmɛ wɔshɛ, iŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, mifɔɔ eshra oshi miba. Afi eshɛ, kɔkɔ nyɛ ni yɛ sane lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otsɛ lɛ ota shi, nyɛfee ekome, nyɛbɔ kpele je, nyɛwo. Ŋmɛnɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnuumo, wɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ Naa Ewe. Ga Mashi mli ta, wɔna sa mi na wula mi kɛta shi nɛɛ. Wɔnuumo wulɔmɔ diɛŋtsɛ ha ni awula mi. Ŋmɛnɛ, wɔnuumo ni wɔkɛbaagba sane ni ji wɔnuumo ni ka Naa Ewe, ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ. Lɛ ji Naa Ewe wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ, otsi wɔbɛŋkɛ lɛ, Nuumo, wɔmiibɔ bo manye. Manye juu abla bo. Owo mi. Dromɔ. Naa Ewe tsɛ. Yoo, ofainɛ, kɛ akɛɛ Nuumo Mensah ni ji etɛ. Ofainɛ namɔ ni, mɛɛ weku krɛdɛɛ ni ojɛ? Ofainɛ, jie ohe shi fioo oha wɔ. Yoo, eshɛ, Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ ji bianɛ Naa Ewe wulɔmɔ. Akɛ kɔkɔɔkɔ, Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ nɔ. Ni tsɔɔ akɛ eko eba, eko eba etɛ. Ni yɛ Naa Ewe, wɔyɛ agboi etɛ. Aloo wɔbaakɛɛ clan etɛ mli ni ajɛɔ ni ayeɔ Naa Ewe wulɔmɔ, yɛ Naa Ewe. Ni emli ekome ji nɔ ni mi ni mijɛ. Ni ji Kinka Mensah nɔ mli. Ni sɛigbɛi wɔyɛ biɛ etɛ. Wɔyɛ Nuumo Tɛtɛ, wɔyɛ Nuumo Yaw Tɛtɛ, dani wɔyɛ Nuumo Akwaa Mensah. Ni ayɛ lɛ kɛ mɔ ko te shi, ekɛ shia kroko bɛ etɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni ayeɔ Ga Maŋtsɛ. Nakai, bɔ ni ayeɔ Ga Maŋtsɛ. No shia fɛɛ, aloo agbo fɛɛ agbo mli ni ojɛ, kɛ sɛigbɛi ni ohiɛ. Akɛ eko fata he ni ajie hu yɛ mli. Hewɔ kɛ agbo mli ni ojɛ, tamɔ bɔ ni mijɛ Kinka Mensah nɔ mli nɛɛ. Kɛ onu ni atsɛ Naa Ewe wulɔmɔ ni akɛɛ Nuumo Akwaa Mensah nɔ, bɛ ejɛ Kinka Mensah nɔ mli. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni tu hiɛ mɛi ji yɛ, mɔ ni bɛ baata sɛɛ, amɛyɛ amɛ agbo mli, he ni gbɛi ni yɔɔ nɔ. Akɛ wɔwo lɛ. Lɛ hu ebɛ batsa nɔ kɛjɛ he ni amɛshɛ. Ofainɛ, ogbɛi krɛdɛɛ dani obaye wɔ Naa Ewe nɔ. Migbɛi krɛdɛɛ dani mibaye Naa Ewe wulɔmɔ, miweku gbɛi ni akɛha mi ji Yatekwei. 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 Ɛhɛɛ. Ofainɛ yoo, afi eshɛ, afi eshɛ, wɔyɛ miishɛɛ mli, kɛ akɛɛ Hɔmɔwɔ. Ofainɛ obaanyɛ ogbala nibii amli otsɔɔ wɔ, mɛni ji Hɔmɔwɔ? Yoo, tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ daa. Hɔmɔwɔ, mɔ fɛɛ mɔ eŋma nɔ ko kɛtsɔ Hɔmɔwɔ he. Mɔ fɛɛ mɔ baakɛɛ eŋmɛ baakwɛ, aloo nɔ ko ni agba lɛ. Ekɛ eŋma, agbɛnɛ woloŋmalɔ hu eŋma nibii srɔtoi. Mɔ fɛɛ mɔ bɔ ni enu shishi nakai eŋma lɛ. Shi wɔ Gamɛi, tamɔ bɔ ni be ko wɔwie lɛ, wɔ Gamɛi, Israelbii ji wɔ. Ni yɛ Israel mli lɛ, Lewibii ni jɛ Israel ji wɔ Gamɛi. Ni Lewibii lɛ fɛɛ Aaron bii ni. Ni yɛ Aaron lumɔyeli mli lɛ, Nyɔŋmɔ ha lɛ dromɔ nikeenii ko. Ni eha lɛ lumɔyeli kɛyashi be ni jenamɔ kɛ jetsɛremɔ bɛ dɔŋŋ. Ni tsɔɔ akɛ eha lɛ lumɔyeli lɛ kɛyashi naanɔ. Ni no mli wɔjɛ. Ni wɔ, obaana akɛ lumɔyeli lɛ wɔkɛjɛ ŋwɛi ni wɔkɛba. Jeee shikpɔŋ nɛɛ nɔ wɔbana lumɔyeli lɛ. Nakai ji bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ. Ni Hɔmɔwɔ, aye Hɔmɔwɔ momo kɛjɛ he ni wɔjɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Shi awo lɛ obɔ yɛ gbɛteŋ. Ejaakɛ kɛ okane wɔŋmalɛ ni ji Mose wolo ni ji enyɔ, ni ji Exodus. Eha ni egba wɔ mamu afɔleshaa kɛ akpiti gbijurɔ yeli nɛɛmɛi fɛɛ eha wɔ. Ni nomɛi ji bɔ ni wɔ Ga wɔkusum lɛ yɔɔ momo. Wɔbɛ ka wɔ ko mɔ, wɔbɛ ni tsɔɔ akɛ yɛ Biblia mli diɛŋtsɛ. Ni wɔyɛ momo dani blɔfo kɛ Biblia baha wɔ. Ni jeee ni wɔyi nɔ ni akwɛ ni akɛŋma. Ni nakai bɔ ni wɔbaakɛɛ. Wɔ, obaana akɛ be ni mli ni shimɔ kɛ gbɛfaa ni wɔjɛ jɛi aahu dani wɔbashɛ biɛ bianɛ. Obaana akɛ yɛ gbɛ nɔ hɔmɔ baba. Ni no mli lɛ, Gamɛi lumɔi ni nyiɛ Ga maŋ hiɛ, ni ji wulɔmɛi. Amɛnɔ ji gbalɔi kɛ osɔfoi. Ewɔ, ebashɛ he ko lɛ, anɔkwale, Nyɔŋmɔ nɛ, hulu sɔŋŋ gba. Ni eta. Nɔ ko bɛ feemɔ. Bɛ esa ni gbalɔ lɛ abote gbatsu mli. Ni asɔle, ni abi gbɛtsɔɔmɔ. Nakai beiaŋ hɔmɔ yɛ. Ni mɛi kɛ amɛbii yatsakeɔ niyenii. Mɛi kɛ amɛhefatalɔi yatsakeɔ niyenii. No na akɛ hɔmɔ diɛŋtsɛ. Ewɔ gbɛtsɔɔmɔ yaba. Ni abele fioo ni ana. Adu ŋmaa fioo kɛ abele ni adu ni asɔle. Ni nɛkɛ sɔlemɔ be nɛɛ mli lɛ ahiɔ ŋmaa. Hɔmɔ yɛ mɔ nɛ, shi ahi ŋmaa kɛsɔle. Bɔ ni afee ni nu anɛ, ni nɔ ni akɛwo shikpɔŋ eshwie nɔ. Lɛɛlɛŋ, Okplejeɛbo sɔlemɔ toi. Ni ahi ŋmaa gbii ekome kome, 31. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, eji be ni afeɔ kpoo kɛ dioo, ni akɛbiɔ sɔlemɔ, kɛ he eshaifaa kpamɔ, kɛ nibii fɛɛ ni wɔle akɛ ehiaa wɔ akɛ Gamɛi, kɛ he ni wɔtɔɔ yɛ wɔkpaa he fai. Nɛkɛ beiaŋ ni afeɔ kpoo kɛ dioo kɛ sɔlemɔ. Ni lɛɛlɛŋ, Okplejeɛbo sɔlemɔ toi. Nu banɛ, ŋmaa bakwɛ, ni efule babaoo. Ewɔ no mli ha ni ayɔɔ akɛ afi babaoo ni wɔye hɔmɔ nɛɛ, niyenii eba eteke nɔ. Ewɔ bɛ esa ni awa hɔmɔ yi, ni ekwɛ akaba dɔŋŋ. Ni kɛtsɔ nɛkɛ beiaŋ nɛɛ, onukpai pii wala ŋmɛɛ amɛ. Amɛwala ŋmɛɛ amɛ yɛ hɔmɔ nɛɛ mli. Mɛi komɛi okɛ amɛhe shaa afɔle ni akɛwa ni hɔmɔ sɛɛ afo. Ewɔ ni amɛwala ŋmɛɛ amɛ pɛ ni niyenii yabu lɛ. Be ni wɔmiida Okplejeɛbo shi kɛha jɔɔmɔ ni ekɛha wɔ kɛ wɔŋbii lɛ, wɔ hu wɔdaa amɛ shi akɛ amɛkɛ amɛhe shaa afɔle kɛha Gamɛi. Ewɔ nɛɛ mli wɔkwɛ ni wiemɔ kakadaŋ akɛ awa hɔmɔ yi lɛ, ni afo lɛ kuku akɛ Hɔmɔwɔ. Bɛ kɛ ni wɔwie wiemɔ toi lɛ, bɔ ni yɔɔ Biblia mli akɛ ahiɔ ŋmaa, ni akɛ Okplejeɛbo shraa, bɛ etamɔ adu ŋmaa, kɛ minu shishi lɛ. Ŋmaadumɔ beiaŋ ji be ni ahiɔ ŋmaa ni akɛsɔleɔ. Kɛsɔleɔ. Ewɔ kɛ okwɛ tsutsu Hɔmɔwɔ ni ayeɔ kɛ ŋmɛnɛ nɔ, ani nɔ ko etsake aloo nakai nɔŋŋ? Tsakemɔ pii eba mli. Tsakemɔ ni eba mli ji, ŋmɛnɛ wɔyɛ Ga. Shi wɔkusum feemɔ emli mɔ shishi ji, mɛi ebafutu wɔ, ni mɛi ayi miifa fe wɔ. Ni tsɔsemɔ kroko hu miigbe wɔkusum lɛ. Ewɔ eha ni ana kusum lɛ bɔ ni eshikamɔ yɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ, kɛ edamɔ shɔŋŋ ni ena, ekɛɛ akɛ lɛ diɛŋtsɛ eyiŋtoo etsɔɔ kusum lɛ shishi. Ni efee tamɔ biɛ yatsɔ maŋ wulu kɛha Ghana fɛɛ. Ehewɔ ehaa ni wɔnibii feemɔ yafeɔ tamɔ, bɛ kɛji Ganyo ji bo, aloo odamɔɔɔ Ga weku ko lɛ, bɛ okusum ŋmɛɛ bo. Ohemɔkɛyeli kɛ ogbɛjianɔtoo akɛ Ganyo lɛ, ekɛɛ eŋmɛɛ bo. Ni ofainɛ kɛ wɔbaabi lɛ, te ajieɔ Hɔmɔwɔ shi, ni te abiɔ naa ahaa tɛŋŋ? Hɔmɔwɔ, eshishi jieɔ, ajieɔ shi kɛjɛɔ ŋmaa du, shibaa. Dani abaadu ŋmaa, abaaku ŋmaa. Kɛ afã ŋmaa, enɔ afã ŋmaa, Naa efã ŋmaa naagbee. Ni lɛ nɔŋŋ eduɔ ŋmaa naagbee. Kɛ efã ŋmaa Jufɔ, Shɔ baafo mli. Ekɛɛ Soo lɛ ashwie odadaa nɔ. Odadaa nɔ shwiemɔ yɛ be mli ni agu hoofeemɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ afee kpoo kɛ dioo ni asɔle lɛ. Nibii pii yɛ ni atsina. Tamɔ maŋ nibii feemɔ. Kɛ adu ŋmaa akpa bɛlɛ, atswa ade, afee yara, afee nibii ni kɛ hoofeemɔ baaba. Ehewɔ ni atsiɔ naa nɛɛ pɛ, nɛkɛ be amli lɛ, nibii ni abaafee fɛɛ atsiɔ atoɔ yɛ odadaa sɛɛ. Hewɔ kɛ ashwie odadaa nɔ, akɛgbeleɔ Ga naa, ni hoofeemɔ kɛ nibii komɛi fɛɛ feemɔ eko asaa aje shishi. Ni owieɔ, oyakɛɛ wɔjɛ Israel, ni wɔkɛba. Ani Hɔmɔwɔ ni wɔyeɔ yɛ biɛ, ayeɔ yɛ Israel ŋmɛnɛŋmɛnɛ? Ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɔtɛ, amɛyeɔ akpiti gbi jurɔ, amɛyeɔ lo. Amɛyeɔ lo. Kuu ni yɔɔ jɛi ni mi ni wɔjɛ, amɛfeɔ lolo, amɛŋmɛko he. Ejaakɛ kusum ni nakai amɛyɔɔ. Ni no ji bɔ ni akɛyɔseɔ amɛ. Wɔyɛ Ga kutsei kpawo. Ni Ga kutsei kpawo lɛ, wɔyɛ enumɔ ni yeɔ Hɔmɔwɔ. Enumɔ ni yeɔ Hɔmɔwɔ. Enyɔ yɛ mli, amɛyeee Hɔmɔwɔ. Amɛtsɔɔ ojwara. Wɔnyɛmimɛi Otublohum bii, amɛyeee Hɔmɔwɔ. Kɛ Ŋleshi Alata bii, amɛyeee Hɔmɔwɔ. Shi enumɔ ni eshwɛ, mɔ fɛɛ mɔ yeɔ Hɔmɔwɔ. Hɔmɔwɔ, bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ, shia fɛɛ shia kɛ akutso fɛɛ akutso hoɔ nii. Kɛ amɛhoo nii lɛ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ wulu ni yɔɔ jɛi, eyaa shia ni yɔɔ eshishi. Shia fɛɛ shia kɛ he ni ahoɔ nii yɛ. Maŋtsɛ, eyɛ he ni ahoɔ enishwamɔ nii yɛ. Dani eyɛ he ni etsɔɔ nii yɛ. Ehewɔ kɛ aho enishwamɔ nii lɛ ni ebɔi shwamɔ, shia ni etsɔɔ nii yɛ jɛi, ebaabɛŋkɛ jɛi. Kɛ ebote mli lɛ, ebaatsɔ. Ekɛ shwa kɛtsa nɔ. Nakai nɔŋŋ akutsei krokomɛi hu, amɛ fɛɛ, amɛ fɛɛ. Miyɔɔ fo mi, be ni wɔdara ko, obaana akɛ, mijɛ Dowuona We yɛ Osu. Kɛ abashwa nii lɛ, wɔtsu lɛ ni wɔka mli lɛ, kusum tsu ni. Obaana akɛ nii lɛ maa shi, ni ji wɔ Hɔmɔwɔ nii lɛ, eko etsu. Kɛ eko yɛŋ. Nakai lamlɛŋ kɛ nii. Obaana akɛ, kɛ maŋtsɛ tsɔ nii lɛ ni efee eta. Kɛ lɛ sɛɛ naa ni efee, be wɔhaa. Ahaa, ani kusum ni? Kusum ni. Fɛɛ yɛ mli. Fɛɛ yɛ mli. Kusum ni. Ehewɔ mɛni ji maŋtsɛ gbɛnaa yɛ Hɔmɔwɔ mli kɛ wulɔmɔ hu gbɛnaa kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ? Kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, wulɔmɔ amɛji kusumtsɛmɛi. Ni wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ ni kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, enitsumɔ oti lɛ, ebe eshɛ. Ejaakɛ ebaatsɔɔ bɔ ni kusum lɛ shikamɔ yɔɔ. Ebaajaje kɛji naagbai komɛi yɛ. Kusum lɛ, kɛ ahoo nii lɛ, wulɔmɔ klɛŋklɛŋ fɔɔ nishwamɔ. Shi yɛ Ga kusum naa, kɛ ahoo nii lɛ, Nae wulɔmɔ klɛŋklɛŋ shwaa nii. Kɛ Nae wulɔmɔ shwako nii lɛ, mɔ ko shwako nii. Ehewɔ Nae wulɔmɔ klɛŋklɛŋ baashwa. Ee, afi nɛɛ lɛ, mikɛ bo bɛ baashwa. Kɛ eshwa nii lɛ gbe naa, ekɛɛ Gbese maŋtsɛ ji mɔ ni baanyiɛ hiɛ ni eshwa nii. Gbese maŋtsɛ ni shwa, makɛɛ lɛ ji adɔnteŋ kɛha Ga. Ehewɔ lɛ baashwa nii lɛ. Kɛ eshwa nii lɛ gbe naa, ekɛɛ Ga maŋtsɛ, Asɛrɛ maŋtsɛ, Abola, kɛ Tsila nɔ, mɔ fɛɛ mɔ miishwa. Ekɛɛ shiai ni ayɔɔ shia onukpai ni amɛyɛ nishwamɔ hegbɛ, amɛ hu amɛfata he. Yoo, maŋbii, mafo he shra shi dani maya akɛ wɔba, wɔbaabi wɔnuumo akɛ ani Hɔmɔwɔ wɔŋjamɔ ni lo. Mɛni miiba? Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Ni ŋmɛ wɔshɛ, ni ŋmɛ wɔya, ni ŋmɛ wɔshɛ, ni ŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, mifo he shra shi miba. Ni dani maya, miha nyɛnu nyɛwo shishi akɛ shi, mɛi pii kɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, wɔŋjamɔ ni. Ni dani Biblia baaba, atsu kusum momo. Hewɔ wɔbaabi wɔnuumo akɛ ani Hɔmɔwɔ yeli lɛ, wɔŋjamɔ ni lo. Yoo, eshɛ, dani maba nɛkɛ yitso nɛɛ he, yɛ nishwamɔ mli lɛ, ona akɛ, kɛji Nae shwa nii pɛ, eshwa yɛ shia mli. Shi eyɛ shia kɛ he ni eshwa. Kɛ eshwa nɔ, ekpo je mli nɔ, no mli lɛ bɔfo jɛ Gbese Maŋtsɛ dumo shi. Ni ebaana akɛ Nae eshwa nii. Kɛ Nae eshwa nii lɛ, ebaamɛ Nae sɛɛ kuu mli lɛ, ekɛ lɛ yawo Gbese Maŋtsɛ toi nɔ. Kɛ Gbese Maŋtsɛ hu baafã, ayɛ okadi. Gbese Maŋtsɛ asafoiatsɛmɛi atswa atu. Kɛ atswa atu lɛ mli lɛ, enyɔ, etɛ, ekome, enyɔ, etɛ nɔ, ebaaje kpo yɛ shia mli. Hewɔ kɛ eje kpo yɛ shia mli nɔ, eya ni eyatsɔ, ebaashwa kɛ eyatsɔ he ni ebaatsɔ. Hewɔ tu etɛ nɔ, e-alert Nii Ga akɛ oo, Gbese Maŋtsɛ efã. Hewɔ Gbese Maŋtsɛ baashwa. Ni kɛ eshwa, eko akɔ gɔŋ. Ni ebaaho Ga Maŋtsɛ sɛi shia lɛ, kɛbote tɔtrɔ naa, he ni atsɛɔ jɛ Ussher Fort. Kɛ etee jɛmɛ ni eshwa, esɛɛ kuu mli lɛ, ni ebaaba, kɛ eshɛ Ga Maŋtsɛ jɛi, ebaajo. Ejo obonu foi. Obonufoi yɛ, ni ebaajo obonu. Amale nu ni efo edɛŋ. Ekɛ ejo obonu. Kɛ ejo obonu, ebaafua Ga Maŋtsɛ shii etɛ. Kɛ efua lɛ egbe naa, ekɛ eba Gbese mli. Ekɛ eba Gbese mli ba lɛ, ekɛ Nii Ga hu nishwamɔ shishijee nyiɛ. Hewɔ nɛkɛ ji bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ eha. Ni kɛ Nii Ga ba mli nɔ, ona akɛ nɛkɛ okadi nɛɛ yɛ. Ato fɛɛ momo. Ekɛ Nii Asɛrɛmɛi abola atsila nɔ. Kɛ aha kɛ Nii Asɛmpe. Wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, mɛi kɛɛ wɔŋjamɔ ni, ani wɔŋjamɔ ni lo? Makɛɛ wɔŋjamɔ ni. Ni kɛ makɛɛ wɔŋjamɔ ni lɛ, miyɛ nɔ ni hewɔ miwie akɛ wɔŋjamɔ ni. Nɔ ni hewɔ ni miwie akɛ wɔŋjamɔ ni lɛ, aso Ga wiemɔ wɔŋ lɛ wɔnuɔ shishi? Ɛhɛɛ. Kɛ wɔnuuu shishi lɛ, kɛ akɛɛ wɔŋjamɔ ni lɛ, no baagba wɔnaa. Shi kɛ akɛɛ wɔŋ, wiemɔ wɔŋ lɛ, kpele wiemɔ ni. Ni kpele wiemɔ, kɛ okɛmiiba wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ga wiemɔ mli lɛ, eji anɔkwale. Hewɔ kɛ akɛɛ mɔ ko, mɛnɛ wɔŋjalɔ ni lɛ, anɔkwafo ni. Onu shishi? Nakai. Hewɔ wɔ kusum feemɔ, wɔfeɔ kusum yɛ anɔkwale mli. Ni anɔkwafoi ji wɔ. Wɔyoo ni. Mɛnɛ wɔnuu ni. Wulɔmɔ nɛ. Anɔkwafoi, ejaakɛ tsutsu lɛ, wulɔmɔ lɛ, osɔfoi ni. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ diɛŋtsɛ yɛ kusum naa, wulɔmɔ osɔfoi ni. No, miba mabi akɛ shi, osɔfoi ni ji ayoo akɛ, eya temple, eyasɔleɔ. Ntɛ no wa, ekɛɛ, miya temple lɛ maba, lɛ hu eyɛ etemple ni esɔleɔ yɛ jɛmɛ. Nakai. No ji gbatsu. No ji gbatsu. Nakai. Ni kɛ otee gbatsu lɛ mli lɛ, ona akɛ jɛmɛ ji he ni okɛ obɔlɔ naa shramɔ. Jɛmɛ okɛ lɛ naa sanegbaa yɛ. Jɛmɛ ji he ni onaa henumɔ akɛ lɛɛlɛŋ, nɔ ko yɛ. Wɔ, mikɛɛ mabi bo akɛ shi, mɛni wɔ Ga, wɔfɛɛ wɔle bɔ ni wɔ Ga efee ha. Shi wɔmiibɔ kpelejeŋ jɔɔmɔ akɛ ejɔ eha wɔ. Wɔ, kɛ wɔmiikwɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, mɛni ji bɔ fɔ ba akɛ, kɛ okwɛ, ekolɛ afii enyɔ, etɛ, ejwɛ, te okwɛ akɛ wɔ Hɔmɔwɔ ebaashɛ eha lo? Aloo wɔbaaye lɛ bɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, aloo ebaaya hiɛ? Hɔmɔwɔ, kɛ makɛɛ wɔŋmɛɛ nibii pii yɛ Hɔmɔwɔ he. Mikɛɛ bɔ ni wɔyaa lɛ, wɔyaa lɛ nakai nɔŋŋ. Be ni wɔbaashɛ wɔbii lɛ afii 5 kɛ mɔ afii 10 mli lɛ, ekolɛ agbɛnɛ kpekple po, ewo mɔ ba afii ahuntoo. Mɛni ha ni mawie nakai? Mɛi komɛi, Gamɛi afɔmɔbii ekomɛi kɛɛ Kristofoi ji amɛ. Hewɔ nɔ ni ji Hɔmɔwɔ kɛ he gbɛjianɔtoo lɛ, amɛkɛ lɛ kpaaa. Hewɔ kɛji nakai be amli, amɛkɛ nakai tsɔsemɔ ha amɛbii. Ni amɛbii hu kɛha amɛnyɛmimɛi kɛ nanemɛi. Eŋmɛ Ga shidaamɔ yɔɔ. Tsɔɔ akɛ etsɔ sɛɛ shi. Ekɛ ebahe shi agbɛnɛ. Ekɛ efite. Shi kɛ bɔ ni wɔyɔɔ he ni wɔmiitswa he adafi, ni Ga tɛtɛ kɛ tɛtɛ fɛɛ baana akɛ, enɛ ha ni atsɛɔ wɔ Gamɛi. Enɛ feɔ mi Ganyo, ni wɔbaamɔ mli lɛ. Ekɛ obaana akɛ ebaaja tamɔ bɔ ni tsutsu lɛ yɔɔ, ni hewalɛ kɛ mumɔ kɛ sɛɛnamɔ ni yɔɔ he lɛ fɛɛ baafee faŋŋ eha wɔ. Akɛɛ Soobii nyɛ aba kɛ, Soobii nyɛ aba kɛ. Mɛni afeɔ Soo, Sohaa, Hɔɔ, Hɔgbaa yɛ Hɔmɔwɔ mli? Nɔ ni gbii lɛ fɛɛ ka shi krɛdɛɛ. Kɛ akɛɛ Soobii aba kɛ, Ga nitsumɔ enyɔ pɛ yɔɔ Ga. Ni nitsumɔ enyɔ nɛɛ ni ji okwaa kɛ wuoyaa. Ni kɛ obaakwɛ Ga yitso lɛ kɛ tsiimɔ yɛ ŋshɔ naa. Ni mɛi titri hu yɛ Kooŋgbɛ. Ni taflatsɛ, Hɔmɔwɔ yeli lɛ, ŋmaa kɛ ŋmɛ kɛ nibii, ŋmɔshi nibii kɛ loo akɛyeɔ. Hewɔ be amli be ni aduɔ ŋmaa ni wolɛimɛi yakɔɔ tsile kɛ loo ni akɛbaaye Hɔmɔwɔ kɛmiiba. Kooŋgbɛbii lɛ hu, aloo Kosɛɛmɛi hu kɛ amɛŋmɔshi nibii lɛ baaba. Ejaakɛ gbi Soo lɛ, Soobii baaba, amɛkɛ ŋmɔshi nibii lɛ baaba. Kɛ amɛkɛba, ashiɔ kpe gbi Soo gbi lɛ. Ni nakai kpeshii lɛ ŋmɛnɛ akpa feemɔ. Kɛ amɛba ni abashi kpe lɛ, nakai nyɔɔŋ kɛ atswa ŋmlɛ 1 kɛ mɔ ŋmɛji 2 ni afo. Akaiɔ mɛi ni etee hiɛmɛiji abɔɔ mli. Akɛ afi nɛɛ, kɛji oshimashi yɛ kulɛ, ekɛ aka yɛ kɛ hani kaimɔ. Ni ji Soo lɛ ka shi. Hewɔ nakai Soo lɛ nyɔɔŋ ahu kɛ mɔ Sohaa leebi ni akɛbaaye haaji yɛlɛ. Gbi Sohaa akɛwoɔ haaji aba, ni akɛyeɔ haaji yɛlɛ. Ni kɛ haaji fɛɛ ni yɔɔ Ga. Ni kɛ abu sɛsi agbe naa blɛoo mli lɛ, ekɛ abaama, abaashɛre laitso ni akɛbaaho Hɔmɔwɔ nii agbɛnɛ kɛha Hɔɔ. Hewɔ Hɔɔ ji kɔŋgbamɔ gbi lɛ, ni kɛ agba kɔŋ kɛkpɔtɔ ashwa. No ji nishwamɔ ni wɔwieɔ, akɛ ashwa nii Hɔmɔwɔ gbi lɛ. No ji nishwamɔ gbi lɛ. Enɔ Hɔgbaa, akɛ wɔŋɔ wala wɔha wɔhe. Ŋɔɔ wala. Nitsumɔ wɔŋɔ wala wɔha wɔhe. Nɛkɛ gbi nɛɛ ni ji Hɔgbaa nɛɛ, jeee wɔŋɔ wala pɛ, shi naagbai kɛ bei bibii ni yɔɔ nyɛmimɛi kɛ wekumɛi ateŋ, shiai kɛ shiai abei lɛ ni asaa. Kɛ asaa fɛɛ agbe naa, ekɛ wɔŋɔ wala wɔha wɔhe akɛ wɔhi shi nɛkɛ, ni wɔsɛɛ afi lɛ, afi kroko aba ni na wɔ, ni wɔhi shi, ni eko hu abafata wɔhe. Mawo onaa mɔ fioo. Bianɛ wɔmɛi, kɛ mabi ni mabi, blɔfo nɛɛ kla ni lɛ. Bi nɔ ko bibioo. Ona akɛ diplomacy event atee. Ni wɔ ani, yɛ, akɛ bla nyɛ wulɔmɛi, yɛ ba nyɛ naa, aloo nyɛ ba mɛi naa. Mawo onaa mɔ fioo. Te nɔ ni ji? Wulɔmɔ lɛ, mabote mli fioo maha bo. Lumɔyeli lɛ, ekɛ yei nyiɛ. Kɛ oye lumɔ ni yei bɛ ohe lɛ, olumɔyeli lɛ eyaaa ŋwɛi. Kɛ afɔ bo, ajɔɔ bo kɛ yoo, ni ajɔɔ bo kɛ nuu. Esɔlemɔ, amɛgba mli, esɔlemɔ akɛ wɔsɛɛ yati, wɔblɔ yati. Hii ni ta sɛɛ nɔ, ni yei ni hiɔ blɔ. Wɔnaa sɛɛ nɛɛ akɛ wɔsɛɛ yati, ni wɔblɔ yati lɛ. Mɛɛ to akɔ sɛɛ ni yei aba he. Sane eba he, yoo mpa, ofainɛ okwɛ ŋkɔ mra mi fioo oha mi. Wo wɔ ŋaa, Ga-Dangme bii, afi eshɛ, kɛjɛ Naa Ewulɔmɔ shia, ofainɛ wo wɔ ŋaa. Wo eshɛ, ŋaawoo kuku pɛ kɛkɛ ji, Ga Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ amɔ Ga mli. Esaaa ni wɔbaaŋmɛɛ he. Ejaakɛ wɔniimɛi, wɔnaamɛi, wɔnine kansuaimɛi, amɛbasɔ Gamɛi ŋmɛshi amɛha wɔ. Ni Ga ji gboshinii pɛ ni Ganyo fɔmɔbi fɛɛ Ganyo fɔmɔbi yɔɔ. Ganyo lɛ, obɛ nɔ ko fe Ga pɛ. Kɛ Ga bɛ, bɛ Gamɛi wɔbɛ. Ŋmɛnɛ wɔkusum lɛ eŋmɛɛ wɔ. Wɔmiikpa fai ni amɔmɔ wɔmli, ni wɔ fɛɛ wɔfee kusum lɛ ekome. Kɛ afee kusum ko lɛ, Ganyo fɛɛ Ganyo kɛ oya wo mli. Ejaakɛ wɔsɛɛ abaashi aha bo. Wɔkɛ oyale feemɔ afee ahuntoo. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, wɔ Hɔmɔwɔ afi nɛɛ, wɔbaaye Hɔmɔwɔ moŋ nɛ. Shi ejeee gbi kpakpa mli, ebɛ be kpakpa mli. Wɔmiikpa fai wɔbaaye lɛ pɛpɛɛpɛ. Kusum feemɔ lɛ fɛɛ, wɔmiifee lɛ pɛpɛɛpɛ. Shi moŋ wɔhela nɛɛ ni eba ni ji COVID-19, wɔkwɛ ni wɔwo lɛ gbɛ. Ebashi wɔ sane. Ni eshi wɔ, ejaakɛ jeee wɔkɛ lɛ ji Gamɛi. Efataaa Gamɛi ahe. Ni he ni ejɛ eba, eyaje pɛpɛɛpɛ. Yoo, maŋbii, sane ba enuɔ, shi be bɛ tsɔ kɛha wɔ. Wɔbaada wɔ Nuumo ni ji Naa Ewulɔmɔ shi, akɛni wɔshi eyabu lɛ, egbele wɔ. Maŋbii kɛ Gamɛi fɛɛ, nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ, wɔpapa Nii Ashi, wɔnyɛmi yoo Naa Kɔɔkɔi, kɛ wɔnyɛmi nuu Bra Sami. Kɛjɛ Tsi Obɛŋkɛ nɔ, wɔha Gamɛi fɛɛ afi oo afi, afi aya ni ebanina wɔ, wɔmiibɔ kpele jeŋ jɔɔmɔ, wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Mɛni otsi hu efee be eko, nyɛkɛ shi akwɛ mɔ jɔɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi Obɛŋkɛ, mikɛɛ Tsi Obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya, miŋmɛ wɔshɛ.